अब का भवा उन्हें? अब जब कमात हो तब काहे बोलाए लिही? अब कहती कि दूनों चाही हमका, घरौ रहो और पैसौ मिले, तो कहाँ से होइ पाई, बताओ? अब ई के कइ पाई हो? उनके लगाओ हम दतरी, अब की तो चार पैसा कमाई लेब और की तो मेहरारू के अँचरा पकड़ सोई लेबे घर में, हैं? हेलो, वरुण भैया। हाँ कमलेश भैया, नमस्कार। का हाल है भैया? हाँ, ठीक है। हाँ, हमरो ठीक है भैया। कहाँ हो? गँउवा प आइ गएन भैया, गँउवा। कब आयो भैया? अरे तो मिलो भेंटाओ यार। अबही 4 दिन पहिले तू गयो रहा परदेस, फिर लौटि आयो। अरे परदेस कहाँ रुकै दिहिन हुआँ हमरे मलकिन, जहिया न करकटहा पाए गेन मेहरारू भैया, का बताई, बड़ी करनही और बहुत बवाल। जब घरे रहो तब कही कि परदेस नहीं जाओ, तो परदेस अभै देखत हो चारे छह दिन गए भवा, फोन मार मार कचुआ दी, गँउवा प आइ गेन। अच्छा तो भैया मिलो कौनो दिन। हाँ, का बताई भैया, हमरे कुछ समझ में ना आवत है मने तोहार ई कहानी। जात हो, आवत हो, कुछ समझे में ना आवत है तोहार। गयो है तो रहै क चाही 4-6 महीना, टिक के कमाए क चाही, तब औते वही लागे। परदेस जात हो, भाग भाग आवत हो, ई कौन में? ठीक है, मिलो तब बताई फिर भाई। हाँ, ठीक। हाँ, तब आओ कहियो घरा क ओरिया। हाँ, आओ, घरे हन। घरे हन तब मिलित है। हाँ, आओ घरा क ओरिया। ठीक है भैया, ठीक, आओ। जय राम भैया। जय राम, जय राम। जय राम भैया। जय राम, जय राम। का हाल चाल? ठीक भैया, अपन और बताओ। ठीक है वरुण भैया, और संदीप भैया? बस भैया, आशीर्वाद है, अपने बताओ। अरे, अब हमार का, यही में हमार कौनो ताल तिफाक कौनो बैठते नाय यार। का भवा है? तू गयो रहा, कई 8-10 दिन पहिले गयो रहा परदेस, फिर भागि आयो। का बताई भैया, हमहू रहेन सथवन। हाँ। जीव के खाइए सारे सेठवा बहुत। सेठवा का भवा? बा, ऊ कर्जा लिहन सेठवा से भैया, वही चारे छह दिन भवा गए। अब बताए तो तुहसे वरुण भैया, संदीप भैया, मेहररुआ हमरे जैसे रतिया क 10-11 बजे लगाए के फुनवा और 2-2 बजे, 1-1 बजे तक साँय साँय वही रजाई के नीचवा। तो का साँय साँय इतना? कहे कि हम फुनवा रखब ना, बस तू सुबेरे चला। हम फुनवा रखब ना, बस तू सुबेरे चला आओ। अब हम कहेन इनका क्या जानी कवन दलिद्दर छुए है, का बताई? कवन गुलगुला हियाँ उनके हेरान जात है, जौन छाने धरे रही, बोलावत रही। जइ दिन नाई गेन परदेस, तइ दिन हमार मेहरारू हुर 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 हुर, कोस कोस बगाइन दिहिन कि तू जाओ, सभे चार पैसा, या प्रिंस कमात हैं। इनके साथे हम गेन ना, बताओ, इनहूँ बेचारे क 500 रुपया उधार लिया है। अब बताओ। किराया भाड़ा। कहीं कि प्रिंस कमात हैं, संदीप कमात हैं, वरुण भैया, सभे कमात हैं, तू काहे के बैठा हो, कमात ना हो, सभे मजा लूटत है, तू वैसे रह गयो। अब का भवा उन्हें? अब जब कमात हो तब काहे बोलाय लिही? अब कहती कि दूनों चाही हमका, घरौ रहो और पैसौ मिले, तो कहाँ से होइ पाई, बताओ? अब ई के कइ पाई हो? उनके लगाओ हम दतरी, अब की तो चार पैसा कमाई लेब और की तो मेहरारू के अँचरा पकड़ सोई लेबे घर में, हैं? बताओ भैया। तो तू का करबो, सोइबो कि कमाबो? के? तुही। अब भैया, ई तुही का सोचे क पड़ी कि का करै क है तुही। अब भैया हम सोच लिहेन कि अब की तो चला है, कौनो मेर कर्जा लइके बाबू किराया भाड़ा, गेन ना, और 8 ही दिना में लौटा लिहिस मेहररुआ हमार। तब बताओ। अरे बिल्कुल, बताई तो दर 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 पूरी रतिया क्या जानी काव बरबराए फुनवा पे। जब मना होए तब, सोवत रही, वो लगाए दे यार। कहे बाबू, सोइ गयो? तो हम कही मने तनिक थका हारा बा भैया, काम है हमरे। लोग बियाह गौन नाई किहेन तो ठीक बा। भैया, एक बात बताई दी तोहे लोग का। जब तक चार पैसा अपने गोड़े पे खड़ा ना हो जाओ, चार पैसा कमाए ना लिहो, तब तक बियाहे गौने के चक्कर में पड़ियो ना बच्चा, ना जिंदगी बर्बाद हो जाई, जैसे हमार बर्बाद बा। ऊ करनहिया हमार मेहररुआ रोजे जानत हो का कहती? जब हियाँ रहित है तब कहती परदेस जाओ, पैसा कमाओ, और जब परदेसवा रहित है तब कहती बाबू चले आओ घर पे, हमार अकेले मना नहीं लागत है, दुइ रोटी में एक्कै रोटी हम खाब, लेकिन तू हमें छोड़ के न जाओ। बताओ, हमरे कौन हीरा मोती लाग है, हमरे मने सकल सूरत लाग है? घरा कौनो काटे खात है उन्हें, भूत हुए घरा, अब का तोहें एतना भी बोलावा करत? या फोन लगावत ही। हे दे, लियो। फिर आइ गा फोन। चरचरान ही, बिल्कुल लगावत ही। अरे तब बता के ना आया कि जाइत है हम आज हियाँ। कहाँ? बता दे के मिले हम आज वरुण से। अरे भैया, तोहका कब, ओके बस चले ना तो हमें घर से ना निकरे दे, घरे में ही कुल करावे। ओकै बस चले तो तुहें। अब भैया, अब ठहर, बतिया तू बढ़िया, बताओ। तोरे लोग का भौजाई हो, तो लोग मजाक कर सकत हो भाई। अरे मजा। मेहररुआ नहीं, इनहू क तो भी, इनहू हमारा जब तराम कामे पे इनहू मन बा यार, हमार बात ना बताओ। इनहू का आवत ही ना हो का, तब बे देखो भैया, ताली एक्के हाथे नहीं बाजत है। दोस्त। यहू क मना रहा कि चलो भागो घरे। अरे, राती के इनहू रजाई नीचे रात रात भर भैया, अरे बाबू, का करे हो? अरे, ई तरह रोवावे, काहे, बलाई लियो बस, अब हमरो मन नहीं लागे। भाई यार, अब ना प्लीज, कामे ये जा। कुल ना बताओ यार। अब तो कर्जा हो जाए, सेठवा भैया, 10,000 ये हमें ना चली बाबू। 10,000 एडवांस है, और फिर चार अरे, 8 दिन में 10,000 एडवांस। अरे, तब का करी? मेहररुआ क तो कुछ दिहन लइका यार, का करी? तब तू का कहत है, मेहररुआ हमार बलत ए, तहरा ही मना हुआँ नाहीं लागत है दोस्त। ऑनलाइन शॉपिंग करे रहे, ए, कोई जान भैया। ये हमें साया, धोती, चोली, कट ब्लाउज तमाम ऑनलाइन ओका अपने मेहररुआ मंगाई मंगाई दिया। नहीं भैया, दिहन, तमाम दिहन। मजा बहुत करी थी भैया। अरे भैया, तब ई काहे, तब या लइ जाओ, हम तो कहते वो लेके चला जाओ। क्या का? लइ जाओ, हुएँ राखे रहो और का। यार, खर्चवा बहुत लागत है भैया। हाँ। परदेश में मेहरारू लड़कन का राखब बहुत खर्चा लागत है, मूड़ एक बार बिका जात है। हाँ। नहीं तो यकीन मानो, हमरो मना नहीं कहते कि अपने निगाहवा से ओका दूर करी, अपने मेहरारू। तो कहते हैं नहीं क्या? पहिले से 10,000 एडवांस है, मेहरारू लइहे तो और दे के सेठो। न, ये सेठो। नहीं, मेहररुआ क लई जाए क हम लई जाए, हाँ। लेकिन हमार सेठवा तई ठरकी है ससुर। हाँ, वो बहुत हरामी है वो साला। तुहाँ बताइत है कि हमरे सेठवा, चार छह जने काम ओकरे अंडर मा करत हैं, हाँ। और मेहरारू लड़कन लई गए हैं। तुहाँ बताइत है, हमार सेठवा रोज तीसरे दिन उनके भैया लोगन के हुआँ जाए बैठा रहता है घरे। अब वही लोग बौरा। अरे यार, का भैया, कौन मेर कहा था यार, ये सब? चलो पंकज भैया, तुका गोंडा ले चलो, चलो फिर यार। चाय पानी पियो, हर गोंडा चलो। कर्जा तो लेबे अब के ये पियाओ, जीवन, चाय ई कुल ऐसे पानी। चले करी। पैसा ई कुल टेंशन ऐसे है, ये तो चला एडवांस करिए के ऐसे। कमाल है, एडवांस कर्जा ले ले। तुमका बताए थे पंकज भैया, हाँ। पैसा के कमी हमरे पास नहीं है, पैसा तोरे लोग के दुआ से है पैसा भैया। हाँ, पैसा तोहरे लोग के दुआ से बहुत है। हाँ। अब तुम्हें बताए थे, देखते हो ना, याक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, गड्डी है, गड्डी, बिल्कुल। हाँ? ई पइसउ देखइबो कि जेकर कर्जवा लिया हो, उन्हों के देबो? क्या कहे? कर्जवा वालन के काहे ना देते, तोरे तो पैसा है तो। तुम्हें पता, मने हम कौन भागा जाए तो, जेसे कर्जवा लिया ना, तेका आज नहीं तो कल देबे करे। कहूँ भागा जाए? हाँ? पैसा देख के बेहोश हो जाते ना, बैठा। अरे, हिये ना, गाँव में तो कर्जवा है ही। हाँ। सेठवो तो कर्जवा ही लावा है। अरे, तो ई तो कर्जा ले ले पूरा शहर खरीदत है, लखनऊ, गोंडा, बलरामपुर। तुहाँ बताया, पैसा कमी नाहीं है, ऐसा एक दिन गया न, गोंडा से नी उतरौला को। हाँ। और तुहाँ बताया, पूरे गोंडा उतरौला रोड पूरा पैसा पैसा बिछाई दिया। अच्छा। हाँ, पैसा कमी नाहीं है, तोहरे लोग के दुआ से, लेकिन कर्जहा लोग अब आज नहीं तो काल कर्जा जेकर लिया, देबे करबे, कहूँ भाग के थोड़ी जाबे हम। तो दे देउ भैया, घर खोदे डारत है रोज आए आए सब है। भगवान का दिया हुआ सब कुछ है मेरे पास। हाँ। अच्छा। हाँ, गाड़ी है, बंगला है, बैंक बैलेंस है। और? बस खाली इज्जत नाहीं है हमरे पास। इज्जत कोई करता ही नहीं है। जहाँ देखो तहाँ कहते, "भैया, तू हमारे पास जो कर्जा" उनके करी तहार इज्जत? इज्जत ना हो। जब चारों ओर कर्जे हुए तो इज्जत का हो? यही तो कही थे कि पैसा तो कमाई लियो, कुछ इज्जत कमाओ। नहीं। पैसा कौड़ी दे दो जेके बाकी। मने जे कर्जा ले लिए, तेके इज्जत नहीं होत है। देख लो, यही में जो नहीं इज्जत।